Totz! Bienvenius a o nuestro vlog. Buena nueit, me clamo Mireia. Tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Bataan. Soi fendo estudios en a Universidad de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo de cocinar. Una coseta que me fería goyo sucherir entre ista quarantena ye tener tiempo pa reflexionar. Ye un momento de leyer qualques libros, connectar-se con amigas y familiars y rezar siempre. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Ola, me clamo Emin Shane Dudulao, tiengo 19 anyadas, soi naixida de ciudat de Manila, soi fendo estudios en a Universidad de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans, me fa goyo de estar os míos amigos. Hue te voi a decir as cosetas puetz fer entre quarantena: dalgona café. Amenestes cinco cosetas: augua calient, café dinte, azúcar, leit y un whisk. En primeras, puesto tres cucharada de café dinte, a la vez un cucharada d'augua calient y un cucharada d'o azúcar, a la vez mezcla tot. Meso a leit a o vaso, a la vez la mezcla y ixo ye tot. Desfruta vuestro dalgona café. Muitas gracias por ascuitar-me. Buena nueit, me clamo Trixie, tiengo 19 anyadas. Soi naixida de ciudat de Quezon. Soi fendo estudios en a Universidad de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo d'ascuitar musica. Istas son as cosetas que quiero fer entre a quarantena. En primeras, date un concheto con productos pa o cudiau d'a piel. En segundo puesto, intenta exposar-se a la luz solar sin salir d'a suya casa pa un millor estau d'animo. Tercer, has de fer bella cosa productivo como que cocinar. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. A estancia segura. Mantener-se sano. Queda-te en casa.